Shalom, bapa mama, basodara dong samua. Jumpa lai deng beta, Pendeta Erik Maufa, di acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca dan dengar firman Tuhan, mari katong berdoa e. Bapa di sorga, terima kasih untuk waktu yang indah yang Tuhan kasih di katong. Katong siap untuk mendengar kebenaran firman Tuhan. Mampukan katong dengan Tuhan pung hikmat, sehingga katong bisa mangarti ini firman, dan katong bisa lakukan itu dalam katong pung kehidupan yang masih Tuhan kasih di katong ni. Ini doa dan katong pung permohonan di dalam nama Tuhan Yesus, firman dan kebenaran itu, katong berdoa kepada Bapa di sorga. Amin. Bapa mama, basodara dong samua, katong pung renungan ini kali diambil dari buku Renungan Wasiat dengan judul Deng Hati yang Anteru, yang terambil di dalam kitab Mazmur pasal 86 ayat 11 sampai ayat 17. Dan yang menjadi ayat perenungan yaitu yang terdapat di dalam Mazmur pasal 86 ayatnya yang ke-12. Beta baca e. "Aku hendak bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan Allahku, dengan segenap hatiku, dan memuliakan nama-Mu untuk selama-lamanya." Basodara dong semua, ada satu nyong ni, dia pung ketik di laptop talalu cepat. Bahkan sambil buka tiga tab browser, sambil dengar podcast, sambil babalas chat dari dua grup WA sekaligus juga dia bisa. Pas jam ibadat pagi, dia iko ibadat, ma dia buka kanal YouTube sambil lanjut ketik dia pung tugas kuliah. Andia ko dia son fokus lai waktu ibadat. Basodara dong, di dunia yang sibuk dan ponu deng distraksi, fokus pada Tuhan jadi satu tantangan nyata. Pikiran mudah tabagi deng hati ju mudah tapica. Daud kasi tunju sesuatu yang berbeda. Saat dia kena kepung dengan tekanan, dia sonde hanya berseru minta tolong, tapi dia ju ingin hidup menyembah Tuhan secara utuh. Bukan basa-basi, bukan hanya omon-omon sa, tapi sungguh-sungguh. Daud bilang, "Aku hendak bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan Allahku, dengan segenap hatiku dan memuliakan nama-Mu untuk selama-lamanya." Segenap hati berarti anteru to, sonde tabagi. Ini artinya keinginan untuk bersyukur dengan hati yang penuh, hati yang anteru. Sonde ada pura-pura, sonde setengah-setengah, deng sonde tabagi karena berbagai hal yang kuatir dong. Biar dalam tekanan hidup ju, hati yang fokus di Tuhan akan bikin katong ada rasa syukur. Mari katong terus inga bahwa Tuhan tu layak dimuliakan dengan hati yang utuh, dengan hati yang anteru, bukan waktu ada babae sa, tapi dalam keadaan apa pun. Di tengah dunia pung batasibu dengan segala macam soal ni, mari arahkan hati dengan pikiran secara penuh di Tuhan. Mari mengasihi dan memuliakan Tuhan dengan hati yang anteru. Amin. Mari katong satu hati, katong berdoa. Bapa di sorga, terima kasih untuk firman Tuhan yang telah kami pelajari saat ini. Kami mau seperti Daud, kami mau punya hati yang anteru untuk kami tetap bisa bersyukur kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kami. Amin. Basodara dong semua, demikian katong pung perjumpaan dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dengan share sebanyak-banyaknya. Dengan bikin begitu, katong su jadi alat Tuhan dalam pekabaran Injil Tuhan Yesus. Sampai jumpa di waktu yang berikut lai. Tuhan Yesus memberkati katong semua. Shalom.